February ni 22, 2026, Sunday ni, kar khata ni hmasa ber kan lo thleng ta a. Nimin kha chawlhni a ni a, hlim takin kan hmang a ni kha. Keini pawh Aizawl West Daniel Pawl chhantu, treasurer leh secretary te nen, kan pastor te nen, Ropui chhip tlawhin kan kal a. Hetah chungtlang lamah kan haw kual a, Reiek tlang chhipah te kan lawn a. Tiang khan in hun hlimawm tak kan hmang a ni. Kan tirhkoh te nen hlim takin kan titi hova kan sawi hova. Hun ṭha tak kan hmang a. Reiek tlang sang kan han lawn chu khamah khan, kham lawn ho kan ti mai ang a. Khang kha an inkhai thla a. A engti ziam mawni ka chak ve deuh tlat mai a. Ka theih ve dawn loh tehlul nen khan. Min han khai thla ve ta se, a hria khan tih dan te awm ta se. Chho ve thei mai, ka chhuk ve thei mai ang tih ngaihdan te kha ka nei a. Ka kum ka chhut chuan ka thei lo chiang lutuk tih chu ka hria a. Zuan zuam ve ringawt a maw le. An chhuk thla teh chei ila, liam thla vut mai dawn a ni. Reiek tlang pang a lo kang duai mai a. A hmar lampang, chhim lampang, khawthlang lampang kha kang ve tih a awm pawn a ro tawh nasa mai si a, tih te kha report kan pe a. Reiek tlang lawn dan. Motor in kal mah ila, motor kha gate chhungah dahna min pe a. A pakna chu tarang chuan Reiek taxi ho hman kher kher a ngai, mahni motor a kal an phal lo a. An taxi rate ang kha pe dawn mai la, kan motor hian kal ang a, taxi rate kan pe tho ang chu ti mai la, an phal chuang lo. Anmahni taxi a kal kha a ngai a ni. Anmahni khawtlang tan a ni a, a ṭha khawp mai tih lai kha kan sawi a, ngaw hnuaiah nuam takin kan chhuk thla lam chu kein kan haw thla a, nuam kan ti khawp mai. Tih te kha kan han sawi a, khatiang ram ngaw nuam tak mai kha. Amaherawhchu Reiek ngawah chuan sava tlan tur lam, thing rah lam chi, thei rah sava tlan chi vang leh mai, kan kal kha a hun bi lo nge ni ka hre lo va. Eng thing emaw, tlang thing ti mai ang, thing chang fing fing ho kha a tam mai a. Sava tlan chi khuangthli tih emaw, hemi hmawng lam chi kha a vang em em mai a ni. Tin, a hnuaiah te khan ram ar te tla se, vahrit te tih te kha ngaihtuahna a awm a, a ngaw ṭha si a. Tih te rilru a awm a, chu chu kan sawi sei nih chu. A nuam khawp mai. Awle, tukin zing dar 5:47 ah ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5:18 ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Hei, khawlumin ziaawm lam a pan a, thawmhnaw lum hak loh pawn awm theih ta viau mai. A khawvawtin ziaawm lam pan a, khawlumin te kan tih. Khua a lum chho ṭan a, kawr ban bul ten kei pawh kan awm ve leh ṭan ta a ni hi. Thil sual tih te lak atanga inrem lehna tih kan zir dawn a. Kolosa bung 1 chang 21 leh 22 kan chhiar chuan, a hmain hmelma in ni a, tunah chuan inremin in awm ta tih kha a khaikhawm deuhna a ni a. Paula hian mihringte dinhmun chhiat zia, Krista felna tel lo chuan engmah kan nih loh zia a sawi ṭhin a. Krista felna tel lo chuan mihring engmah kan ni lo. Kan felna ber pawh silhfen bawlhhlawh ang a ni, a ti a ni. Heta silhfen bawlhhlawh an tih hi Pathian thu zir mite chuan hmeichhia ina an period laia an kapa an zeh ṭhin kha kha an paih hian tumah a khawih duh tawh lova tenawm em em a ni an ti a. Khami vawikhat chu kan campnaah kan speaker nen hianin khatiang silhfen bawlhhlawh kha kan hmu ti mai ang aw. A khawlai deuh hlek khan a lo awm si a. Kuta han lak han paih kan hreh a, hmulhin kan pir a. Tikhan daithlangah kan pir thla ta a ni. Chutiang deuh chauh chu kan ni, kan fel kan tih pawh hian silhfen bawlhhlawh ang chauh kan ni, a ti a ni. He thu a sawi atanga kum 2000 dawn lai liam hnu vawiin thleng pawh hian a lo sawi dik hlei nem mawle tia hnial thei tumah an la awm lo. Keimahnia fel thei kan nih loh zia hi kan chiang. Mi pakhat phei chuan Kristian thurinte zingah hian rinna nen pawh ni lova pawm hmiah theih awm chhun chu mihringte sual zia hi a ni tih a lo sawi hial a ni. Krista rinna atanga pawh tel lo pawhin mihring sual zia hi chu a pawm theih a ni, a ti a, a ti khawp mai tur. Tunlai phei chuan sualna hi a pung nasa tawh a, sawiseng a ni lo. Amaherawhchu khatia sual a lo lut tak aṭang khan Pathian chuan sualin ṭha lo hle mah ila, amah kan lo rem leh theih nan hma la nghal tawh a. Awmzia chu a tir aṭang rengin sual avanga harsatna lo thleng te hi chinfel in theih nan, Kraws-a ama thihna ngei hmang chauha chinfel theih pawh ni dawn mah se, hna chu a lo thawk nghal ta mai a ni, a ti a, hei hi pawimawh hle mai. Sual kan nih kha Pathian nena indaidang pawh ni ila, inmihran pawh ni ila, khami min ngaidam leh tur khan Lal Isuan Kraws-a kan sual min chinfel sak ta a ni. Kha kan pawm phawt chuan sual kai dum min paih bo sak ang a, sual tel lo kan ni dawn a ni. Eden huanah khan a thil siam te zinga chungnung ber Adama chu khawngaih awm an ti a. Vawiinah pawh a beram bo pakhat chu hmuh leh ngei tumin mi a la zawng chhunzawm zel a nih hi. Nang leh kei hi kan bo a nih pawn min zawng char char mai a ni. A mal te te a min rawn zawn hmuh vek a tum a, kan hnena a lo thlen theih nan ruahmanna ṭha famkim a siam a. Chanchin ṭha thutiamin a lo sawi ang ngei hian, keimahni leh Setana inkarah inhmelmakna a lo dah ta a ni, a ti a, Genesis bung 3 chang 15 thu a rawn la a. I thlah te leh thlah te in do tir ang tih kha maw. A chang chuan chanchin ṭha hi kan sawi buar chuar ṭhin lutuk a, kum zabi 21-na huna cheng te tana awmze nei tawh mang lo ni ang ten kan chhuah titih ta daih mai bawk ṭhin a. Nimahsela, chanchin ṭha hi mawl te leh hriatthiam awlsam em em a ni zawk a. Hetiang hian hlawm hrang hrang pathumah ṭhen a ni. Chanchin ṭha hi hlawm hrang hrang pathumah ṭhen a ni a ti a. Pakhatnaah chuan mahni inchhandam thei miah lo kan ni a. Chuvang chuan Isua kha khawvelah a lo kal a, kan sual te tlan nan a lo thi ta a ni. Chu mahni inchhandam thei lo kha min tlan nan Isua lo thi. Pahnihnaah chuan thihna kha kan thihna a ni tih rinna, sual simna leh baptisma hmanga kan lo pawm hian thiam chantir lo niin sual anchhe lakah min chhuah zalen ta a ni, a ti a. Isua thihna kha kan thihna kan lo pawm ve chuan sual lakah zalen kan lo ni ta. Engtin nge tunlai Rosanga zai kha, "I zalen, ka zalen," tih vel kha maw? Kan lo zalen ta, i zalen ta a ni. Pathumna chu tuna kan nun hman mek hi Krista nena kan lo inpumkhat takna rah a ni a. A siam thar lehna thil tih theihna leh keimahni chhunga amah lo rin, a lo nunna chu a takin kan lo chang ta. Krista nen kan lo inpumkhat thei ta a ni, a tih nih chu. Heng thil pathum te hi a hran theuh emaw, a dawt te te emaw a lo thleng tur a ni kher chuang lo va. Tum khatah kan nuna lo cheng tura Isua kan pawm rual rual pawhin a lo thleng thei vek a ni. Tin, ni tin Isua nena kan inpek ang zelin tih thar zel theih a ni bawk a. Kan nuna Krista chhandamna hnathawh kan chan dan chu a inang tiak tiak vek lo pawh a ni ang. A innghahna lungphum erawh chu Isua thihna kha a ni. Chutah chuan kan kir leh ngei ngei tur a ni, a ti a ni. Kraws-a khan va kir leh ṭhin ni la. I Lalpa Kraws lera awm chu nungin i va hmu ang a. Kalvari tlang chanchin lo hrilh ang che, a tih kha. Lal Isua hnenah Kraws-a kan va kir leh chuan Kalvari tlang chanchin min lo hrilh ang a. Chhandam kan nih dan kha a tharin chiang takin kan hre ṭhin dawn a ni. A ropui hle mai tur u. Chuvang chuan kan zirlaiah khan thil sual tih te lakah inrem lehna a ti a. Kan thil sual tih tawhna aṭang khan Lal Isua Krista-ah inremna kan nei a. Chatuan nun kan nei thei. Amah rinna zarah tih kha takin hre chiang ila, kei misual nung tlak lo hi a thisen zara thiam kan chang thei nei tih hi. Vawiin kan zirlai lo ni se, vawiin Sunday ni hlim takin hmang ila, a ṭhen chuan leilam hna kan thawk dawn a, ṭhen a lo inkhawm pawh ni ang. Amaherawhchu Sunday inkhawm khan chawlh ni ni lo tih kha lo hre reng ang che. Lalpa kan zirlai kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.